Mi lung ge mâ ka'nningbe gu herei duibe. Hera name anui du â ne, Satan ne herei de lei ze ’ndupat kai nibe kau lei. Chipau herei pung ze anui pei mâ ka'nningbe, anui lung ge mâ ka'nningbe ze herei pung chang de lei. Dui rabe, dui mak rabe du, anai dage ’ndaigum tak tew ning mei, anai ’ndaigum tak tew luai mei, luai mak mei kacheube zene la de lei. Pelama Satan â pehinsangne ge kaherap ramme mi lung ge kethuai lu ze, chuai lu ze, chize anai hezuai ra hangge anai du duai bam daseu. Chi duai bamme ge hezuai na anai herei dui lak ka, hezuai makme dui kang ze herei dui lume chang de lei. Satan gu kemakpe ramme mi dage wang dezaine, chize anui ne pheu lak lei ze lu mak ze tuâ lu bui lei. Chi tuaibe ne mak ka, pheu lakbe ne mak ka, anui herei dui da rabe ’nchui a ga de lei kacheube du chi lei. Miramme gu kebang chang mak ge, kane mi ne mi ’nning kepa ra hang, misui ’nning kedak ra hang, pebe ziegene anui Hera du tuâ bam ra hangge bui sing lei. Ibe chui du, siabe chui du, anai ne anai sui ning tew kepa ra kau, anai ’nning kepa ra hangge Hera ne pei di lei. Hera sam nai ka'nzuabe gu lungning ning ra, Hera ka'nggiabe nai mâ keyibe ramme ze, ’ndam gaibe, pheu gaibe ramme ze anui ning ze bam rabe lei. ’Ndaigum tew dezaine I miramme hangge kahingnambe, miramme hangge yi rabe a dagene chang lu dui mei kacheube ze du ning rabe lei. Chirun mak ze pehinsangne ge kakellum benai Hera sam kia ze kakethaibe gene miringting Hera hangge peipat kai ten ze bam ra lei. Mi lung ge mâ ka'nzeibe keyibe, ka'nningbe â ne, kemakbe kesiabe peu gu tâtew, pethâu makbe ramme hangge ’ngkam kainambe chang lei. Zai nang mâ keyibe ning kebi, nang hang du yibibi, zai kesiabe peu, pe pî kim, pe pî chai geu rabe bam hang du gabi gabi seu ze lung di gu lei. Acheu dezaine, mi lung ka'nningbe gu herei zane dui ra chang gu lei.